Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Би хадаа Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин багша, экономикын болон хүтэлбэрилгын һалбарида хүдэлдэг Дугарова Альбина Аюшеевна болоноб. Манай мүнөөдэр хөөрэлдэхэ лекциин темэ хадаа эмхиие хүтэлбэрилгэ ба ударидалга. Руководство и лидерство в организации. Ямар асуудалнуудые харахабибди гэхэдэ, энэ асуудалнууд иимэнүүд байна: эмхиин засаг ба нүлөөлэлгэ, ударидагша ба хүтэлбэрилэгшэ, засагай түхэлнүүд, хүтэлбэрилэгшын ажалай шатанууд. Һүүлэй үедэ хүтэлбэрилгэ ба ударидалгада ехэ анхарал татадаг. Энэ асуудалнуудаар олон номууд бэшэгдэнхэй. Жэшээнь, энэ зураг дээрэ харабалтнай, Стивен Ковиин «Хамагай үрэ дүнтэй хүнүүдэй долоон арга боломжо» ехэ мэдээжэ ном. Үгышье һаа Робин Шармын ном «Тушаалгүй ударидагша». Тиихэдэ Кеннет Бланшарай ном «Саг зуурын менеджер өөрынгөө үрэ дүнтэй бүлэгые зохёоно» гэхэ мэтэ номуудые би танда дурадхаха байнаб. Энэ хадаа Уилл Шутцай ном, Дэниел Голманай номууд, тиихэдэ Маршалл Голдсмитын ном, баһа ехэ һонин номууд гэхэ байнаб. Тиигээд юундэ энэ 21-дэхи зуун жэлдэ ударидалгын асуудал тон хэсүү орёо гэжэ бидэ тоолонобибди? Юундэб гэхэдэ, минии һанахада, һайн хүтэлбэрилэгшые, илангаяа ударидагшые олохонь мүнөө сагта тон хүндэ. Үрэ дүнтэй ударидагшадые һургажа хүмүүжүүлхэ арга бии гээшэ гү? Юундэ менеджментын һургуулинуудые дүүргээд, хүн бүхэн үрэ дүнтэй ударидагша боложо шаданагүй? Энэ ехэ асуудалнуудые олон эрдэмтэд хаража, шүүмжэлжэ үзэдэг. Жэшээнь, та мэдэнэт, баруун зүгтэ олон тоото мэдээжэ бизнес һургуулинууд бии. Эгээ мэдээжэнүүдынь Гарвард, Оксфорд гэхэ мэтэнүүд. Зүүн зүгтэ Японой менеджмент гэжэ үнинэй алдаршанхай. Манай Орос түрэдэ энэ хэрэг һаяын ябуулагдана. Харин хооһон газар дээрэ бии болоо бэшэ. Совет үедэ хүтэлбэрилэгшэдые, ударидагшадые урган гаргаха пионер, комсомол, парти эмхинүүд байгаа. Һургуулияа дүүргээд, зарим үхибүүд колхоз, заводуудта жэл, 2 жэл соо хүдэлөөд, саашаа һураха эрхэтэй боложо, ехэ һургуулиин һүүлээр 5 жэл соо мэргэжэлээрээ хүдэлөөд, юрын мэргэжэлтэнтэй эхилээд, тиигээд хэдэн олон дабаануудые дабажа, һүүлдэнь ехэ заводой гү, али ондоо эмхинүүдэй ударидагша болодог байгаа. Мүнөө үедэ тэрэ байгуулалтаяа бидэ алдаабди. Тиигээд лэ энэ асуудал, яагаад ударидагшадые олохо, һайн тээшэнь болгохо гээшэб гэжэ манай гүрэндэ ехэ онсоор табигдаад байдаг. Тэрэниие һайн тээшэнь ябуулхын түлөө хоёрдохи жэлээ манай Орос гүрэндэ ехэ хэмжээнэй мүрысөөн үнгэрнэ, «Лидеры России». Тэрээн тухай та дуулаа ёһотойт. 2017 ондо энэ мүрысөөндэ 200 мянган хүнүүд бэеэ туршаа. Тиигээд эгээ һүүлшын шатада 103 хүн илажа гараа. Тэдэнэй 67 хүнүүдынь мүнөө ехэ тушаалнуудые эзэлнэ. Энэ ехэ мүрысөөн баһа энэ жэл эхилэгдэнхэй, тиигээд лэ баһа тэрэ Россиин лидернүүдые жэлэй турша соо мүрысөөнүүдтэ хабаадажа, тэдэ шэлэгдэхэ болоно гээшэ. Тиихэдэ иимэ ударидалга гээшэмнай ехэл тон орёо, тон хэрэгтэй асуудал болоод байна. Та магад баһа энэ мүрысөөнүүдтэ хабаадажа, өөрынгөө хаба шадалаа туршаха аргатай бултаа болонот. Зай, мүнөө тиигээд саашань манай энэ сэдэбэй асуудалнуудые харая л даа. Теориин талаар энэ эмхиин засаг ба нүлөөлэлгэ гэхэдэмнай власть и влияние в организации гэжэ нэрлэхэ байнабди. Юун гээшэб эмхидэ засаг, эмхиин засаг гээшэ? Ямаршье эмхи засаг ба тэрэнэй нүлөөлэлгэ дээрэ үндэһэлдэг. Засаг дээрэһээ үгтөөтэй байжа болохо. Тэрэниие формальная власть гэжэ нэрлэнэбди. Засаг бүхы талаһаа нүлөөлхэ аргатай. Тэрэниие неформальная власть гү, али ямаршье талаһаа хүнэй нүлөөлхэдэ, ну, неформальная власть гэжэ нэрлэнэбди. Үрэ дүнтэй ударидагша хадаа тэрэнэй шадабари хадаа ондоо ажалшадта ямар нүлөөтэй байнаб болон шиидхэбэринүүдые абахада ямар нүлөөтэй байнаб гэжэ харагдадаг. Тиигээд мүнөө хараад үзэел даа, хүтэлбэрилэгшэ, ударидагша хоёр юугээрээ илгаатай гээшэб. Шууд эхин хэлэбэл, хүтэлбэрилэгшэ тэрэ ямаршье эмхидэ ёһоорнь ажал бүтээдэг. Ударидагша хадаа хүнүүдые эмхидхэжэ, ямар даа өөрын харгыгаар, өөрын нүлөөлгөөр зүб юумэнүүдые хэхэ аргатай. Тиигээд энэ хүтэлбэрилэгшын үрэ дүн эмхиин юрэнхы зорилгонуудые яажа бэелүүлхэб гэжэ харадаг. Харин ударидагшын үрэ дүн тэрэнэй ондоо хүнүүдтэ, ондоо ажалшадта нүлөөтэй байһыень, тиигээд шиидхэбэри абахада яажа нүлөөлнэб гэжэ харадагбди гэжэ дабтаха байнаб. Иигээд онсолон харабал, хүтэлбэрилэгшэ, ударидагша хоёрой илгаа ямар байна гээшэб. Хүтэлбэрилэгшэ ажалай юумэнүүдые зүбөөр хэдэг, ажалаа зүбөөр ябуулха гэжэ оролдодог. Харин ударидагша хадаа зүб юумэ хэдэг. Тиигээд зүб юумэ хэхэдээ, тэрэ элдэб ажалай эмхиин зарлиг гү, хизаарлалнуудые заримдаа, ну, хараадаа абадаггүй. Ганса үрэ дүнгынь хадаа ударидагшын тэрэ зүб өөрынгөө зорилгодо хүнүүдые абаашажа шадаха арга боломжотой болоно. Тиимэһээ ударидалга, лидерство гээшэмнай ямар бэ даа зорилго бэелүүлхын түлөө хүнүүдэй арга хүсэлые нэгэдхэжэ, тэдээндэ нүлөөлгэ болоно. Способность оказывать влияние на отдельные личности с целью достижения определённых целей гэжэ ородоор хэлэдэг. Ямаршье хүтэлбэрилэгшэ ганса захиралнуудые үгөөд ажаллаха аргагүй. Тиихэдээ нүлөөлгэ заатагүй гараад ерэдэг гээшэ. Саашань манай хараад үзэхэдэ, иимэ асуудал гараад ерэнэ. Засагай тэнсүүри, баланс власти. Энэ зураг дээрэ харахадатнай, ганса хүтэлбэрилэгшэдэ засаг байдаггүй. Тиихэдэ ажалшадайшье засаг гэжэ байдаг. Энэ, жэшээнь, манай хэмжүүр нэгэ тээшээ дарагдаа һаань, жэшээнь, хүтэлбэрилэгшын засаг ехэ байгаа һаань, ажалшад ажалдаа, ажалаа хэшье һаа, тиимэ ехэ эдэбхи гаргахагүй. Энэ, ну, хараад үзэхэдэ, бүхы ажалаа өөрөө хүтэлбэрилэгшэ даагаад, бүхы юумэ, шиидхэбэринүүдые абаад ябахадань, ажалшадай засаг бага боложо, тэдэ тэрэл хэлэһэн юумыень хээд, өөрынгөө, ну, өөрын абьяас гү, юумэ харуулдаггүй. Тиигээд харюусалгань хадаа бүхы хүнүүдтэ таранхай болодог. Энэ баһа нэгэ талаараа муу байдал эмхи зургаануудта. Дан шанга өөрынгөө гарта хүтэлбэрилэгшэ засагаа баряад байхадань, тэрэ, ну, тиимэшье һайн бэшэ, харин эндэ хэрэгтэй тиимэ засаг, централизация гэдэг, удаан соо байжа болохо. Харин эмхи зургаануудта тэрэ, ну, удаан соо байхада, тиигээд эмхи зургаан тиимэ ехэ үрэ дүн асархаяа болидог. Нүгөө талыень хараад үзэхэдэ, ажалшадай гарта засаг баһа ехэ байжа болохо. Бүхы ажалшадай бэшэшье һаа, тэрэ хүтэлбэрилэгшын орлогшонорой гү, али, ну, дүтын хүнүүдэй. Засагаа гартаа абахадань, хүтэлбэрилэгшэ баһа, хүтэлбэрилгэмнай баһа нэгэ талаараа буруу болоно. Юунүүдые, тэрэ хадаа ажалшад, юун, харюусалгагүй болодог. Хүтэлбэрилэгшэд харюусалгагүй боложо, хүтэлбэрилгын хажуугаархи, хажуугаархидаа засаг ехэ болодог. Тиигээд энэ байдалда эмхинүүдһээ бэрхэ ажалшад ондоо тиишээ, ондоо ажал бэдэржэ ябадаг. Тиимэһээ манай ойлгохо юумэн хадаа ямаршье эмхидэ засагай тэнсүүри байха ёһотой. Тэрэ хүтэлбэрилэгшын засаг өөрынгөө хэмжээндэ байха ёһотой, ажалшадайшье засаг өөрынгөө хэмжээндэ байха ёһотой. Иимэ, ну, энэ зураг дээрэ харанабди засагай тэнсүүри. Мүнөө саашань хараад үзэел даа. Энэ танай харахада, энэ зураг дээрэ бүхы дэлхэйн мэдээжэ хүн байна, Стив Джобс. Стив Джобс эгээ хамагай 21-дэхи зуун жэлэй ехэ ударидагшануудай нэгэн болоно. Тиигээд лэ яажа хүтэлбэрилхэб гэжэ Стив Джобсын нэгэ хэды һанамжануудые үзэел даа. Та бултан мэдэнэт, Apple эмхиин ударидагша болоно. Эгээ түрүүшынхиеэр хадаа Стив Джобс үндэр зорилгонуудые табиха хэрэгтэй гэжэ һанадаг байгаа. Тиихэдэ өөрын жэшээ хадаа амтатай унда юулэжэ һууха гүт, али дэлхэйе хубилгаха аргатай гүт гэжэ өөртөө асуудал табиха хэрэгтэй. Ну, та бултан мэдэнэт, Стив Джобсын хэһэн нүлөө бидэ булта бэе дээрээ мэдэрнэбди. Тиихэдэ хоёрдохи Стив Джобсын һанамжань хадаа бүхы хэрэгсэлнүүдтэ, багаханшье хэрэгсэлнүүдтэ, юумэнүүдтэ анхаралаа табиха хэрэгтэй. Нэгэшье тиимэ багахан хэрэггүй юумэн гэжэ ажалда байдаггүй гэжэ Стив Джобс һанадаг байгаа. Гурбадахяар хадаа ажалдаа байха дуратай гэжэ Стив Джобс һанадаг байгаа. Тэрэнэй һанаагаар хадаа ажалдаа дуратай хүн шэнэ юумэ хэхэ аргатай, ондоогоор хүдэлхэ аргатай гэжэ Стив Джобс ходо тоолодог байгаа. Тиихэдэ үшөө нэгэ һанамжань хадаа хамагай һайн юумэндэ анхаралаа хандуулха хэрэгтэй. Ориентация на лучшее гэжэ тэрэнэй һанамжа байгаа. Үшөө нэгэ мэдээжэ хүтэлбэрилэгшэдые, ударидагшадые харуулнаб. Энэ Юн Чен Йен. Samsung Electronics гэжэ эмхиин дарга. Тэрэ хадаа юугээрээ алдаршанхайб гэхэдэ, өөрынгөө эмхиин олзые 1400 процентээр дээшэлһэн түүхэтэй. Тиигээд яагаад хүтэлбэрилхэб гэхэдэ, Юн Чен Йен иигэжэ хэлэдэг байгаа: элдэб хэрэггүй гаргашануудые усадхаха хэрэгтэй. 30 процентээр бүхы тэрэ Samsung-ын, тэрэнэй һанахада хэрэггүй гаргашануудые усадхажа шадаа. Тиигээд тэрэ усадхалгаяа саг зуура хаража, усадхажа байха ёһотой гэжэ тэрэнэй һанамжа байгаа. Хоёрдохи һанамжань хадаа хуушан хэрэгсэлнүүдые хаяха, шэнэ юумэнүүдые зохёохо. Хуушан юумэн дээрээ хүдэлжэ болохогүй гэжэ энэ хүн һанадаг байгаа. Шэнэ мэргэжэлтэдые суглуулха, ямаршье гүрэнэй, ямаршье мэргэжэлтэй хүнүүдые суглуулжа, өөрынгөө бүлгэм болгожо шадаһан хүн гэжэ баһа мэдээжэ. Тиихэдэ гурбадахи мэдээжэ хүтэлбэрилэгшэдэй нэгэн гэхэдэ Джефф Безос болоно. Энэ хадаа Amazon гэжэ эмхиин хүтэлбэрилэгшэ. Мүнөө дээрээ дэлхэй дээрэхи хамагай баян хүн болоно. Джефф Безосой һанамжаар, ударидагша хүн һонюуша байха ёһотой, шэнэ юумэ нэбтэрүүлхэ ёһотой, ажалдаа эдэбхитэй байха ёһотой, хэһэн юумэн дээрээ тогтонгүй саашаа ходол хүгжэжэ, хүгжөөжэ юумэ байха ёһотой гэжэ һанамжатай байгаа. Тиигээд мэдээжэ хүтэлбэрилэгшэд, ударидагшад ехэ олон. Ну, энэ бидэ гурбан хамагай ехэ хүтэлбэрилэгшэдые хаража үзөөбди: Стив Джобс, Юн Чен Йен, тиихэдэ Джефф Безос. Манайшье Ород гүрэндэ баһа олон хүтэлбэрилэгшэд мэдээжэ. Жэшээнь, Forbes-эй һанамжаар хадаа, манай хүтэлбэрилэгшэдэй, ехэ Оросой хүтэлбэрилэгшэдэй мэдээжэ хүн Миллер болоно. Тэрэ хадаа Газпромой дарга. Зэ. Тиихэдэ мүнөө саашань хараад үзэел даа, мүнөө үеын ударидагша ямар байха ёһотой. Эрдэмтэдэй һанамжаар хадаа ударидагша бүхы юумэндэ үрдихэ хүсэ шадалтай байха ёһотой. Хоёрдохёор хадаа ондоо хүнүүдые өөрынгөө хүсэ шадалаар ударидаха аргатай хүн мүнөө үеын ударидагша болоно. Хүндэ шиидхэбэринүүдые абаха аргатай байха ёһотой. Жэшээлбэл, тэрэ Юн Чен Йен 30 процент гаргашануудые усадхахада, хүнүүдыешье ажалһаань болюулаа, тиихэдэ бүхы зарим таһагуудыешье усадхаһан байна. Тиихэдэ тиимэ хүндэ шиидхэбэринүүдые өөр дээрээ даажа абаха аргатай байха ёһотой. Саашань хэлэхэдэ, һанаһан юумэндээ бүхы хүсэ шадалаа зорюулха ёһотой. Тэрэ баһа Стив Джобсые һанабалнай, өөрынгөө һанаһан хэрэгые, тэрэ һанаһан хэрэгүүднай ехэ үндэр байха ёһотой. Тэрэнээ бүхы хүсэ шадалаа зорюулжа, зорилгодоо хүрэхэ ёһо. Саашань шүнэгэ хадаа бүхы хүнүүд юумэ эхилхэ аргатай, харин тэрэнээ дүүргэхэ хүнүүд тон үсөөн. Энэ иимэ гол томьёонуудые харанабди даа, мүнөө үеын ударидагша ямар байха ёһотой гээшэб. Саашань хараад үзэел даа, шүнэгэ манай асуудал засагай түхэлнүүд. Ямаршье эмхидэ тэрэ ударидагшын, хүтэлбэрилэгшын хараа бодолһоо боложо, засагай түхэлнүүд тохёолдодог. Заралта засаг. Заралта засаг гээшэмнай хадаа хүниие айлгажа хүдэлгэхэ. Һайнаар хүдэлөөгүй хадатнай салинтнай бага болохо гү, али же тиимэ муугаар хүдэлбэлтнай, ажалһаа болихот гэхэ мэтэ хүниие айлгажа хүдэлгэхэ засагые бидэ заралта засаг гэнэбди. Ну, мүнөө сагта хүниие айлгажа, удаан соо ямаршье хүтэлбэрилэгшэ шадахагүй. Юундэб гэхэдэ, хүнүүдые ходо айлгажа байбал, хүнүүд, ну, эсэргүү ябадал гаргадаг. Хоёрдохи түхэл хадаа шагналта засаг. Шагнал үгэжэ, тэрэнэй, хүнэй һайнаар хүдэлхэдэ шагнал, преми гү, салингын ехэ болгожо гү, али ондоо тиимэ тэмдэглэл, ну, хүнүүдые тэмдэглэжэ, тэрэ шагналта засаг хүниие, ну, саашань, саашадаа һайнаар хүдэлхыень дурадхаха шагналта засаг гэжэ түхэл бии. Гурбадахи хадаа жэшээтэ засаг. Жэшээ харуулан хүдэлгэхэ. Энэ ушарта хүтэлбэрилэгшэ өөрөө ехэ тиимэ, ородоор хэлэбэл, харизматай байхадань, хүнүүд тэрэниие жэшээ болгон хойноһоонь дахаха, ябаха, хүдэлхэ аргатай болоно. Жэшээтэ засаг гэжэ нэрлэдэг. Гурбадахи засагай түхэл хадаа мэргэжэлтэ засаг. Тэрэ хадаа хүтэлбэрилэгшэ өөрөө тон ехэ эрдэм мэдэсэтэй, дүй дүршэлтэй, тиихэдэнь тэрэ эрдэм мэдэсэдэнь, дүй дүршэлдэнь этигэжэ хүнүүд хүдэлнэ. Табадахяар хадаа эмхи зургаануудта заншалта засаг байдаг. Ну, заншалта засаг хадаа заншалай ёһоор тэрэ зарлагдаһан, жэшээнь, хүтэлбэрилэгшэ баһал, ну, ёһоороо засаг барина. Иимэ табан засагай түхэлнүүд эмхи зургаануудта байдаг. Тиигээд эмхинүүдые харахада, энэ түхэлнүүд сэхэ зандаа байгаашьегүй һаа, но иимэ табан янзын засаг эмхинүүдтэ байгуулагдажа болохо гэхэ байнабди. Тиихэдэ мүнөө саашанхи асуудал харахадамнай хүтэлбэрилэгшын ажалай шатанууд. Хүтэлбэрилэгшын ажал иимэ шатануудһаа бүридэдэг. Шиидхэбэри абахын тула мэдээсэл суглуулха. Тиигээд саашанхи асуудал хадаа шиидхэбэри абаха, тэрэнэй шата болоно. Эндэ баһа ондоо шиидхэбэри абахада баһа олон ганса мэдээсэл мэдэхэ ёһотой бэшэ, тэрэ хүнэй абари зангһаашье болодог, тиигээд шиидхэбэри абтадаг. Тэрэнэй саашанхи хадаа шиидхэбэри бэелүүлгэ. Тэрэ шиидхэбэриие яажа бэелүүлхэ болонобди. Саашань шиидхэбэри нэбтэрүүлгэ. Тэрэ шиидхэбэри, абтаһан шиидхэбэримнай нэбтэрүүлэгдэхэ, хүн бүхэндэ нэбтэрүүлэгдэхэ, ойлгостой байха ёһотой гээшэ. Тэрэнэй гадна саашанхи шата хадаа шалгалта. Бидэ ямаршье шиидхэбэриие шалгаха аргатай байха ёһотойбди. Яагаад шалгаха, хэн шалгахаб, хэдыдэ шалгахаб гэхэ мэтэ асуудалнууд гарадаг. Тиихэдэ эгээ һүүлшын ажалай шата хүтэлбэрилэгшын үрэ дүнгүүдые согсолборилго болоно. Яагаад хүдэлөөбди, тэрэ бэелүүлэгдэһэн шиидхэбэримнай үрэ дүн асараа гээшэ гү, үгы гээшэ гү гэжэ ямаршье шатада хүтэлбэрилэгшэ согсолборилхо ёһотой. Тиигээд энэ манай мүнөөдэрэй хөөрэлдөөн хадаа эмхиие хүтэлбэрилгэ ба ударилга гэжэ тон тобшохоноор бидэ хараабди. Ямар асуудалнууд гэхэдэ, ну, та бүгэдэ эмхиин дарга, хүтэлбэрилэгшэ болохо гэбэл, ну, тэрэ урда дурадхаһан номуудые уншажа, баһа өөрын дүй дүршэлтэй боложо, тиигээд лэ энэ асуудалнуудые харахыетнай дурадхаха байнаб. Иигээд баяртай.